Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Талунся луныс пасйӧм кыдз Конституциялӧн лун. Кытӧн позьӧ тӧдсасьны шӧр законкӧт. Пожваись народнӧй инструменттэзлӧн оркестр порйӧтіс ыджыт юбилей. Литературнӧй премияэз сетӧмӧсь. Кытшӧм небӧггез вӧлісӧ шуӧмӧсь медбуррезӧн. Талун миян страна пасьта порйӧтчӧ Российскӧй Федерацияын Конституциялӧн лун. 1993 годӧ декабрь 12 лунӧ чулӧтӧм референдум вылын вӧлі примитӧм виль российскӧй закон. Быд государствоын эта медтӧдчана законыс сетӧ и дорйӧ отирлісь правоэз да обязанносттез. Этасянь быд морт должен тӧдны государстволісь медшӧр закон, кӧда вылын аркмӧ правовӧй система и сетӧ смысл и основаннё мӧдік законнэзлӧ. Конституциялӧн эмӧсь не етша варианттэз, и унакӧт позьӧ тӧдсасьны миян библиотекаэзын. Издания Конституции были очень разные, по-разному издавались в разных форматах. Самая главная книга Конституции, на которой президент принимает присягу, хранится, конечно, в его библиотеке. Она оформлена очень богато, в красном кожаном переплете с серебряным гербом, накладка серебра. Ну, есть у нас еще и вот такая маленькая книжечка, тоже Конституция. Смотрите, знакомьтесь, потому что законы надо знать. Нашу Конституцию, где записаны наши права и наши обязанности, тоже надо знать. Сідзжӧ татӧн эмӧсь Конституциялӧн история сьӧрті материаллэз. Небӧг, кытчӧ пыртӧмӧсь тӧдса гижиссезлӧн тӧдчана законыскӧт йитӧм цитатаэз. А отирлӧ, кӧдна паськытжыка тӧдсасьӧны бы мам мулӧн историякӧт, лоас интересно видзӧтны кӧркӧся Конституциялӧн коми-пермяцкӧй кыв вылын вариант. Миян библиотекаын эмӧсь книгаэз Конституция сьӧрті, кӧдна гижӧмӧсь коми-пермяцкӧй кыв вылын. И петісӧ нія 36, 38 и 39 годдэзӧ. Кинлӧ лоас интересно видзӧтны этна книгаэсӧ, нія вермасӧ локны миян краеведческӧй отделӧ. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын чулаліс Михаил Лихачёв да Андрей Зубов нима премияэзлӧн врученнё. Кыдз и одзися годдэзӧ, нія сетісӧ проза да поэзия сьӧрті медбур книгаэз понда. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоӧ ӧксьылісӧ творческӧй отир: мам кыв вылын да мам му йылісь гижиссез, а сідзжӧ лыддьӧтіссез да небӧггез радейтіссез. Удж керӧм паськыт. Бӧрйӧмӧсь кольӧм годдэзӧ гижӧммез коласісь медбур небӧггез. Работа была достаточно активной. У нас поступили представления из разных районов Коми-Пермяцкого округа. Они поступали как от учреждений государственных, например, окружной библиотеки, Гаинской библиотеки, так и общественных организаций. Коми-Пермяцкӧй округын виль небӧггез петӧны быд год. Это и художественнӧй, и краеведческӧй да познавательнӧй литература. Гижӧны авторрез и челядь понда. Номинанттэз коласын вӧлі Валентина Русакова. Сія гижӧма аслас семьялӧн куим поколеннё йылісь. В книге, ну, если говорить о моих прадедах, то это получается годы гражданской войны. Немножко я коснулась этого времени. Годы гражданской войны, даже первой империалистической войны, потому что мой прадед воевал в германскую войну и получил Георгиевский крест. И заканчивая уже началом 50-х годов. Вот этот промежуток времени. Автор торйӧтчис, мый гижис этӧ книгасӧ матісь отир понда, медбы сійӧ лыддьӧтісӧ внуккез, а сэсся правнуккез, медбы нія тӧдісӧ асланыс семьялісь история. Но сія абу думайтӧма, мый небӧг лоас интереснӧйӧн паськыт публика понда. С детских лет собирала этот материал, но совершенно не думая о том, что это выльется в книгу. Просто мне было очень интересно знать о том, как жила моя бабушка, каким был мой дед, которого я никогда не видела, как жили родители моей бабушки, то есть мои предки. Мне было очень интересно это узнать, поэтому я расспрашивала, когда еще была совсем небольшая, когда стала постарше, вела записи. Сэсся кӧр гижӧттэз ӧксисӧ не ӧтік тетрадь, и локтіс дума ӧтлаӧтны нійӧ небӧгӧ. Этадз и аркмис бытшӧм книга. Ӧні изданнё дынӧ почти готов ни сылӧн мӧдік тор. И талун получитӧм премия отсалас сылӧ чожажык петны светӧ. Лыддьӧтіссез сійӧ видзчисьӧны ни, сідзжӧ кыдз и мӧдік вермисьлісь небӧггез. Андрей Зубов нима поэзия сьӧрті номинацияын вермисьӧн лоис Вера Мелехина. Это не первая премия, которую получает Вера Петровна. Она была у нас победителем одного из конкурсов, посвященных юбилею Коми-Пермяцкого округа. Я полагаю, что вот подобные конкурсы должны придать сил. Вера Мелехиналӧн медодзза небӧг петіс эшӧ 2010 годӧ. Кыдз торйӧтчис автор, сія эз думайт, что лоас эшӧ и мӧдік. Но сія кадсянь петісӧ не етша ни. Сэтчӧ пырисӧ и асланым му йылісь, и невна пырисӧ природа йылісь, и ну кыдз патриотичнӧйӧсь, и природа, вӧр-ва дынӧ радейтӧм, и мындакӧ ну радейтӧм йылісь невна пырыштісӧ. Но медсьӧлӧмви гижны мам му йылісь, торйӧтчис автор. Гижны вӧр-валӧн да ас гӧгӧрись басӧк йылісь, сы дынӧ радейтӧм йылісь. А ловнам ме гортын. Татӧн и муыс небытжык, татӧн и ваыс чӧскытжык, татӧн и руыс сӧстӧмжык, дона роднӧй пельӧсок. Лов менам тэ понда горзӧ, вирӧ радуйтчӧмӧн орсӧ, сьӧлӧм адззисьлыны корсьӧ. Ветлам гортланьӧ, лок. Вера Мелехиналӧн творчество лоӧ сьӧлӧмви быд морт понда, кин радейтӧ ассис горт, ассис чужан места. Шуисӧ нія, кин ештісӧ ни тӧдсасьны бытшӧм кывбуррезкӧт. Вера Петровна гижӧ аслас му йылісь, горт йылісь, роднӧй деревня йылісь, миян природа йылісь. Сыись сылӧн кывбуррез лыддьӧтсьӧны ӧддьӧн бура и ыджыттэз понда, и учӧттэз понда. Кӧр роч нылочка босьтӧ киас книга и пондӧтчӧ лыддьӧтны коми-пермяцкӧй кывбуррез, это самый бур ме понда показатель. Самый бур ме понда, кыдз мам понда, сідз кыдз менам нылкаӧ ӧддьӧн радейтӧ сылісь коми, именно коми кывбурресӧ. Лыддьӧтіссез пыр ӧддьӧн шоныта панталӧны виль небӧггез, кӧдна гижӧмӧсь мам кыв вылын да чужанін йылісь. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пожваись народнӧй инструменттэзлӧн оркестр порйӧтіс гӧгрӧса юбилей. Чукӧрлӧ тырис 85, 85 год. Пожваын народнӧй инструменттэзлӧн оркестр вӧлі аркмӧтӧм эшӧ 1932 годӧ. Музыканттэсӧ чукӧртіс заводлӧн служащӧй Алексей Миков, и сія кадсянь 85 год сьӧрна татӧн вежсисӧ кыдз юраліссез, сідз и музыканттэз. В оркестре в этом году нас немного, всего 17 человек. Так получилось, но достигает иногда до 35 человек. В зависимости, нам помогают еще учащиеся музыкальной школы. Репертуар у нас огромный, я бы сказала, больше 400 произведений. Мы насчитываем так, точно не подсчитывали. Готовим различные мероприятия для средних школ, для населения нашего. Оркестр нуӧтӧ ӧтласа удж Пожваись челядь понда музыкальнӧй школакӧт, и татісь унажык артисттэз — сылӧн выпускниккез. Промежуток за 10 лет последний у нас пришло из музыкальной школы 41 учащийся. Здесь же они играли, получается, с своими родителями, кто успели. Фамилии у нас Барановы, Шашковы, Старцевы. Вот сейчас, которые взрослые остались, это у нас Кубаревы династия, Голдобины, Ивановы. Династияэз коласын Кубареввезлӧн семья. Коллективын нія орсӧны уна годдэз ни. В 14 лет с музыкальной школы я пришла, и вот уже 37 лет я играю в оркестре. Потом привела сюда своего сына, потом выбрала себе дочку в этом же оркестре. Однажды как-то пришла, и вот у меня мелькнула такая мысль: вот хочу такую себе дочку. Медодз татӧн орсіс Татьяналӧн зоныс, ӧні орсӧ моньыс, гленитчӧ музыка и семьяись учӧтик челядёккезлӧ. У меня подрастают двое детей, сыну 5 лет и дочери 8 месяцев. И я бы очень хотела, чтобы они продолжали нашу семейную традицию. И периодически беру с собой сына, он смотрит, слушает, ему нравится смотреть и на концерты, и на репетиции приходит. И иногда берет инструмент и что там пиликает. Музыканттэз коласын эмӧсь и сэтшӧмӧсь, кӧдна орсӧны челядь кадсянь и ӧнӧдз. В оркестр привела мама. Сколько мне было, наверное, лет 12 или 13. С тех пор в оркестре. Сколько лет вы в оркестре? 40, как недавно выяснилось. Музыканттэз торйӧтчисӧ, мый вовлӧны татчӧ шоччисьны. Татӧн пыр гажа, быдӧнныс ӧтамӧдлӧ ёрттэз. Приходишь на репетицию и просто забываешь все свои проблемы, погружаешься в музыку, и вот прям душа радует. Выходишь уже с новыми впечатлениями. Тем более музыка разная, и поэтому очень влияет на твое эмоциональное настроение. Мунӧ кад, вежсьӧны поколеннёэз, а оркестр оз дугды гажӧтны отирӧс аслас творчествоӧн. Неучӧт кад сьӧрна оркестр вӧлі гастроллезӧн не дзир округын да карын, но и сы сайын. Были в Сыктывкаре, в районах и в Усольском, и в Нытвенских мы были районах. Последнее наше выступление, мы участвовали в международном фестивале «За Россию и свободу», и 2 года подряд у нас, по-моему, получилось. Диплом первой степени. И бӧрья годдэзӧ оркестртӧг оз чулав Пожваись некытшӧм праздник. Татісь музыканттэзӧс донтӧны отир. Нылӧн творчество лоӧ сьӧлӧмви Пожваись быдӧс йӧз понда. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Кудымкарын ай-маммезтӧг кольччӧм челядьлӧн центрын оссис виль орсан комната. Ветліс сійӧ видзӧтны менам коллега Ирина Батуева. Учӧт возраста пиэзлӧн отделеннёӧ гӧссез тэрмасьӧны козиннэзӧн. Эта лунӧ татӧн ыджыт праздник. Ай-мамлӧн попеченнётӧг кольччӧм челядьлӧн центрись учӧт кагаэзлӧн отделеннёын оссьӧ игровӧй комната. Сійӧ пиэзлӧ козьналіс спонсоррезісь группа: морттэз, кӧдна уджалӧны детскӧй развлекательнӧй оборудованнё лӧсьӧтӧм сьӧрті компанияын, да социальнӧй зоралӧм сьӧрті министерство. Челядьлӧн гажлӧ эз вӧв пом. Ӧткодя ны моз радуйтчисӧ уджаліссез. Эттшӧм орсан комната ны центрын эшӧ абу. Впервые такая комната у нас появилась, где дети могут побеситься, честно сказать. Смотрите, какие улыбки, какие они радостные. Бура оборудованнӧй игровӧй комната осьтіс челядь одзын мӧдік зоралӧм. Ӧні возможносттез развивайтчыны кагалӧн лоисӧ эшӧ унажык. Татӧн дошкольнӧй возраста и ыджытжык челядь понда эм быдӧс, мый бы коліс орсӧм понда. Такой чудесный развлекательный комплекс игровой, который абсолютно безопасен для детей. Вы можете видеть, что все металлические детали, они обернуты мягким материалом. Дети не могут здесь травмироваться. Мы оборудовали, кроме этого, еще, вы видите, прекрасное покрытие половое. Козиннэз эта вылын эз помасьӧ. Вежалунся мероприятие вылын гӧссез козьналісӧ челядьлӧ эшӧ уна орсаннэз да быдкодь развивающӧй игровӧй комплекттэз. А воспитанниккез аттьӧалісӧ нійӧ концертӧн. Учӧт возраста пиэзлӧн отделеннёись нылочкаэз да зоночкаэз сьылісӧ и бытшӧма йӧктісӧ. Гажа номеррез эшӧ буржыка шонтісӧ. Челядь висьтасисӧ сы йылісь, кыдз нія быдмӧны да ӧтлаын олӧны, мый радейтӧны и мый йылісь мечтайтӧны. А торжество, кӧда коста оссис виль игровӧй комната, кольччас тӧд вылын пыр кежӧ. Эд сія вӧлі ӧтікӧн детскӧй мечтаэз коласісь. Приносим радость не только за счет того, что изготавливаем продукцию, но и в том числе за счет того, что сами дарим детям. Мы проводим периодически эти акции. Самое, конечно, прекрасное — это видеть, как дети довольны, радуются, развиваются и так далее. Ну, это, я думаю, каждый родитель это понимает. Эта год вылын козиннэз оз помасьӧ. Поздравитны кагаэзӧс Виль годӧн ай-мамлӧн попеченнётӧг кольччӧм челядьлӧн центрӧ локтасӧ мӧдік гӧссез козиннэзӧн. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. И эта вылын быдӧс рытся выпускыс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз.